Pak'ab'ox, ajkanseyajox, tatab'irox, tu'b'irox, ajkanwa'rox, xe' war iwiro'n tama e k'ech me'yn ira. Nik'ab'a jax Nolvia Veralí García Ramírez, ajkanseyajen tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Tama e ajk'in ira, turo'n taka me'yra tza'yer, tya' k'ani kacheksu kapatna'r xe' kache ajk'in ajk'in tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Tama e jam ira, k'ani kacheksu uk'ab'arir twa'chir. O b'an ub'an uk'ab'ob' e pak'ab'ob', kochwa' no'n kapejko'b' tama kawojroner ch'orti'. Tama e nakpat ojroner kawa're sustantivos propios o nombres propios. Kakajyes. E b'ajxan k'ab'arir jax Mecho, Mecho. Tama e nakpat ojroner kawa're Demesio. Chana, Chana. Tama e nakpat ojroner kawa're Juana y Feliciana. Mari, Mari. Tama e nakpat ojroner kawa're María. Chiku, Chiku. Tama e nakpat ojroner kawa're Francisco. Tiana, Tiana. Tama e nakpat ojroner kawa're Sebastiana. Chika, Chika. Tama e nakpat ojroner kawa're Francisca. Licha, Licha. Tama e nakpat ojroner kawa're Felicita y Alicia. Wicho, Wicho. Tama e nakpat ojroner kawa're Luis. Kucha, Kucha. O b'an ub'an uyub'i kawa're Makucha, Makucha. Tama e nakpat ojroner, Macaria. Tancho, Tancho. Tama e nakpat ojroner kawa're Tránsito. Jueles, Jueles. Tama e nakpat ojroner kawa're Félix. Chema, Chema. Tama e nakpat ojroner kawa're José María. Chepe, Chepe. Tama e nakpat ojroner kawa're José. B'an ub'an turu e inte'yx k'ab'arir, Chente, Chente. Tama e nakpat ojroner kawa're Vicente. Antun, Antun. Tama e nakpat ojroner kawa're Antonio. Ticho, Ticho. Tama e nakpat ojroner kawa're Patricio. Tola, Tola. Tama e nakpat ojroner kawa're Bartola. Chejuina, Chejuina. Tama e nakpat ojroner kawa're Josefina. Jax era e k'ab'ob' xe' kak'ampes tama katwa'chir yi tama e morwa'rob', b'an ub'an tama e chinamob'. Jay k'ani ixkano me'yra takaron, uyub'i isajko'n tama e k'ech me'yn YouTube, Canal 5 TV Maya Ch'orti'-ALMG. O b'an ub'an uyub'i isajko'n tama e TikTok, ALMG_Ch'orti'. Ch'ajb'e'yx tunorox, chiken to.